Mes très chers. Les Ngazidjanois et les Ngazidjanoises. Wangalizi watukufu, ngamina utungu mwindji haukana. Mna message mtiti, kauti kwanza ni mwere la diva Samra. La diva Samra. Humiliation pour nos sœurs. Ayo risala yende. Eze fikra za mtrangazadji ne za mhezadji, mkinishiha zo udjo uka sawa. Je suis d'accord. Basi kari waswili mbaba hanu hamada yabo, yabo e message ka umhezadji ngu ibeho, nge bido ya itunde, nge yadji ya yute hotengweni. Tsikubali. Aya bo alhakika Mwenyezi Mungu, ngarandzo ri waswili daba biswafi. La diva Samra, uwe mwengoni mwa wandru ikao mtsangia wo mkontsi wakaya mtsudji, holi huwa nde serse. Ile gari laho ngalendo mbiyo. Sha heze fikra za umhezadji, we Samra, utsishipwe sheo. C'est pas mon problème. Utsifanye hama mndru ndo ya mero bombili. Sha bo franchement, tu as un élément. Non, là, tu dois dire, non, ma chérie. Ok, c'est bon, tu sais. Ok, ma chérie. Ndio Farantsa ba brushiringe. Echa pena tara. Na bo ne kweli Samra hafanya, na mtine zo Samra hafanya nishi, baba no baheka la upangwa ha heni mwaha. Wakomori na rise mtsandzani rivote raisi. أفلا تعقلون، yeba nyi kamna akili. C'est bien ça, je trouve que c'est intéressant, hein. La diva, e abo rivote ndo? Azali Assoumani bwana heri nde mwafaka nasi. Yenyi tsodjo bako harimwe وجدنا آباءنا كذلك يفعلون. Subhanallah, nguna lani ibilisa. Yabo ngatuka humvotiza barindi. Fikira ya pangie basi wazo ndjema halisi. Tamtsona haya, intellectuel bidon, vide. Mbaba mwema wa urile la ritike marentsi. Mais attends, le djimbo linu lidjisa, non? Irisa. Nous, on a choisi ça. Eshuwa ndo. Yewe wambo shuwa hudjo djibwa mbaba wake elila. Zidjo djibia. Ahe, mwadisi ujalu. Irisa na mna djina yabo, hamba iza kahoroho, na rambele djamfamu. Eze swifa eza lingana bidi uzambe harumwa le djimbo la hudjoka huveni wandru ze tabu zilio harumwa entsi. Ngarukoza no kazi kubali ka ngarukoza. Yebala we ngwambo zila ya hamba zila tsidu za onao, bala yeka takarukuni. Kudjadjo djana mikontsi wakaya Farantsa, waka revuni haho, wa reve zilio Marseille na Paris, ukazifanyishiha Komori. Ngami harumwa rêve, ngami toujours dans un rêve. Je suis dans un rêve. Udje uzitre harumwa le djimbo, uzambe harumwa le djimbo. Ye lapitali ti ya le mari la weta kuni. Ye mapare pia ya ene ya huduma siwani. Ekutsakolo kawata wewe, hutsorudi, hudjirende daba, bo mdzadze Baraka. Non, pvandru c'est vrai, daba la haho, watsodjira daba, c'est vrai, leo, hapale tiho, ouais, c'est vrai. Sha ruduka use matso yaho. Beka huka Farantsa huono ze rêve, ladhima wadja Komori mkinishiha humaruha. Ho magamani usihao, hasibabu lize pare, etabwa madji ilio, ladhima ke humaruha. Hayi bo Sam, swifa mbaba mwenje bo mwenje kweli kotsi dorengo hata. Nongo djao agogo. Wa mwenje udja urudishiya rika yewe huni. Grand-père, yabo ngone mna message webeleha au riba ya émission. Abo bo mandzamba. Tanzania ubeshe message ninu habi. Kasta preda tanya. Lauz. Danga muli. Ari wena mna hanywa mdraji wa hamba iso wandzao. Hayi, mais attends, grand-père. Ihe lufanya wa hama ngodjuko himo shindane wena, eh. Wallahi ngamulindo. Ye sala kantiri hezi za shewa duniani. Etabu ya mwenje ilio ladhima ke humaruha. Izo, ize ndrongo ikao, kanga mtsunga wa madjimbo ya hanyu na mdjuwe izo mrambi yao. Point d'interrogation. Mtsifanye semblant. Ndrongo ikao ngazidjo udjisa no kazitsulingana na zila zirendishihao. Cette négrinouille-là. Samra, tende mkaba, bo tende banga rushili yao. Si wana washe wa Komori ya. Azali hareleshe ya. Samra kutsaho watwania. Kutsaheshe ushahosha leo na maudu. Kutsahe mwanamshe mkomori wakawe naye. Udjadjo paro djo hamba ukaya zena ba medi ulati mwanamshe mkomori uhezo djimbo la shikomori ndro. Au yaka uheza ndro. Uka, mi usikitiye ka, wakati wakaudezi wa Poulian, ba habari djengo sute na zali. Tamba iyo shuwa yao. Là, t'allais trop loin. Ba hira udamba u présenter ma artiste wa Komori, ma artiste wa dao. We tsi artiste. We tsimba Shakira uzi wa nzozo ule. Nikashe usha umalikia. Azali hareleshe ya. Hapo ndo wenda. Kudjadjo nambia kasha msiasa gafutsi mndru yaka uheza ndro. Wao wavadi ngwe siasa. Utamaduni umesauha. Azali hareleshe ya. Mais attends, eba nukula haka Mwenyezi Mungu Samra hamnada ni ntsumwelewani. Zabari hindri wewe udjitria harumwa ndrongo za siasa na politiki. Wambao ndrabo tsena, bwandji harumwa politiki sha ko rudu wa mondrabo. Are dalili ya mvua de mayingu. Samra, rudu heze ndru hana bala wardi wazidu kusuriha. Komori ya djana tsi nde ya leo, rilawa udjingani. Hapo udo hende bo masuzi. Kanga bwandro waza harumwa ntsi yatru tsi ndawe. Karitu adalwa ni wala wari hantsi tabuni. Badi kweli siasa Abuja. Azali Assoumani nde yaritowa magodjani. Utsopasulo shisho na to shisho ni ndema na wabwizo wandzao. Haya, efasira abo ndeni atoto shisho na to shishioni. Grand-père ngo dorongowa. Danga leza kilonda ruza hanga za huizo bo Samra. Haonesa uka ngudjo shinda ya hunde masiwa. Mkomori kwandzo hini. Maendeleo nda yao. Kilo, kilomètre ringedo na upotea mbali. Mais attends. Yenge mwandzo wa laka Mnyezi Mungu Samra afanye, yatsambe izo yaonao. Utsihadaye wana wa Komori, tsi nde namna ila bo la Diva Samra. Comment ça ? Parce que ngasi harumwa taabu hunu, no hupvia ziza ze ndrongoo, kufanya hama wewe mwana Mkomori wa wenda wadjusa ye Londres, au wadjusa Paris, au wadjusa imo wabalia wahadja Komori wadja urunishia ndrongo za nyumeni, no ngasi harumwa problème. Comores fini. Voilà Comores perdu. Dans la mer de Comores. Ritila tibaha tira hundra hasonti wakazi. He Samra, ila djimbo la ndrabo, ila djimbo la unafiki. Bo Samu, abo ngwambo ridiri mvota djuse mala ya kaza. Nari voti Azali Assoumani, yatimizi zo yandisa. Ndo dini mwambie nuka hewe, emfa leo, tsindo fa maudu. Ah, ye hama hinde nusu afizo handisa djoko timizi mkaba bo bandjishi yando. Sharia sha uhifadhu wana shizidi usisamizi. Shahamba ndrabo ye makaulu yala pia, au kautsonda mtungu ndrabo. À qui le tour ? Demain. Eba neze ndrabo Samra ba kongu hifadhu wana, inga mandzo Samra yambe. Ola hawa wana mabani wana haho, ola hafungu wa ndubure, kapvatsi mwendje Komori, kapvatsi madji, kapvatsi msomo, kapvatsi unono. Ye tourisme yunde nafasi Komori ibasawe. Mnyezi Mungu naripuwe neze retombembi, ikao ngamlalo tabirini neziona. Komori ibasawa ha hindri, ngasi djamba harumwa ze ntsi wazenda. Utsirisha ndje mizo miyo za hatru siri hwandza une madjimbo ya haho. Eba nukutsuwa ne ntsi ya namna iliyo bo Samra. Eba nukutsuwa Farantsa ya namna ntsi iliyo kutsuwa na hula. Abo hamba ndrabo bo Samra. Abo we mnafiki. Kiri suri hana peut-être. Ah, he wandisa le boti. Yela haba kanga wa suru kana haba ndrabo tsi ba he ngudjwa ndjisha madhambi. Wallahi billahi, makaulu ya kauli ya mendji ya, yala makaulu ya ndrabo ngo hundro madhambi. Ise ha henwi. Nge eda baki Komori djo wane kaudjo hundra mwendje. Nge udjo pange djimbo. Bo Sagafu, hama nga unazo habari mele dja mfamo, la hema artiste wa dungo panga, ema candidat, ngudo djuwa rongoze, sheni atu niyo libre, onelewa. Sika tsina souci. Nyinyi mdungo ndjia muheziza, ema candidat wanu, no ili mhundre mbe ndru mle. Mruna djozi ndo ya hambe. Abo, bo Samu, pvala hamba rivoti ndo, lekeza urongo wendo vumbo mdru ndo ndo rishiendo. Madjaliwa ndje huzuni. Vote, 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 massivement, vote Azali. Banko la bwamba, wendilo, wendilo. Eke udjo hundra madji uyeleke kuna utoka djantse hele yabo, yo djifiri na djoto na madundi. Vote, inshallah, il sera réélu, vote Azali. Naba ni hukula ya hadisi keri kabla Samra ndira hamba. Kaire kamdru hambe za kweli, la Diva Samra. Tsudjo nda renge micro, we ulo manga, eba nu bo Samra, rangu mwaha ula ta leo, kutsushinda warambo ke Komori ngasi harumwa madji maleni ngasi uduni kutsuwa ne zidjirio. Ah, wako hamba Azali basa uwa ntsina ya haya ngamisi. Hamba Azali raisi mwema no kapvatsi mdru toka raisi mwi. Motro hama ndo leze ngo ya zamba wipara Sagafu, na mwambe ukana Fakhruddin, au beshela marahaba. Vote, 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 massivement, vote Azali. Na zila sifa ikaubidi uzambe, take mhezadji, uziba dingo huzi mete. Umuhimu kwandza usifu ndrongo ba, usi. Bo Samu, tu l'as les dates, bala haba de le combien ? Le 14 janvier, vote, vote Azali. Shika zidja za politiki, Samra, djimeta kote. Tsi heye hura bandra bo banga bo sisi ritsodjo huba nafasi. Vote, vote, vote Azali. Ndo foma hahe, abenge pvanu le 14, amdjumtina nimne djindu ba nimnuke. Tsimdjani habari. Rahanda ibiri yenshi yo sisi. Franchement, trop c'est trop. Sifanyile batani, bo Samra. Kaba nungari husuive uka wemba nzu hozo one ntsinu. La fwende wa ndo rusufi ya président Azali Assoumani. Ha ndrongo za haheri tso uziona, shawala la tabirini waona hama mbese bala monsieur le président Azali udjo kozifanya. Komori ya hangu tsizame, tsunga udjuhe uhime. Omwadziwa wa hangu nivame, mavuna ya hangu nivune, o wakati udja nihime. Nuhifadhi ha révolution. Wanu wazimbie mabiba, makoti maradji djadjuba, unu wadeha uriba, eze malimu waziba.